Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Maina Pegu Vlog. Odokké silong ngo lolo dung, ngoluké ta:ta, odokké bím appíngé kangkinsuboye, song ngoluk dolung sok bikoyém minit mane ajjoko tauyené. Odokké héko héko ngoluk mane dolung sok taniyéng kuruda héko héko dolung sok bikoy kinmaji édé appíngém ngok video sok mane, sa:har nolu appíngé share like bilang jate appíngé ka:la da ta:ta mane ngoluk ta:tamé ngok channel sop ajjoko mane kumríksudubong, odokké mibílar sém bím bím bipamné bongtung. Acha, acha, acha. Mane nolum bím bipamné sumtuné nolum bima milo héko mai biyané. Odokké hé tu ngokké first interview langgoda né interview ém nai luma mane ngok asin so kinnunamdém ngok takol gudu nai. Channel langgo de boné. Nambung kangkinsubo poin ngoluk ta:tamé kami nang. Ngok amin Ojit Prasad Doley. Ngok dolungé Nahor Gejera. Nokké édék ka:mang ga. Ngok ao aniko, omé aumko. Okko idan bulu? Abí:né dé jail lo sakori gerdag abí:né dé, odokké ame:né dé B.Tech pass la:tung, sakori ima:da. Odokké no agoddo mane okkom idagan, okko sakoriém idagan? O, ngo 1982 son dokto bo high school lo teacher pé dungai. Odokké 2017 do ngo IC headmaster hisape retire ém pa:to, la:to. Bijoypur High School dokto. Odokké mane hé dolung hok bikoy ajjoko tauyené, hé dolung sé édílo gíangkan? Hé dolung sé 1977 son do October mah do ngol so gíangka. Odokké hok dolung hok dupongarya:né édém no kinpírang, héko wan dupo:ya:né? Dupo:ya:né dé ngoluké ríngai. Ngoluké rénga na? Ngoluké rénga, Brata Gandhiya, Jugen Doley émtak, Otul Taid émtak, bulu édém to gasungko kaila dungai. Odokké mane dolung hém, ngoluk dolung sém Nahor Gejera amindém kapila mane kapé minkan édém? Ngolu appíngé Gejera bokké ngolu gísané. Prai Majuli area appíngé itin tangi 1977 son do ngolu Ujoni Majuli botteru bari kangla gora koni abikang. MP la bolo dungko lékko kama:la ngolu sorkar lok permission ém langgela so jaga so dungato. Édé hol 1977 son dok October po:lo. Odokké ngoluk dolung so gaminde ngolu Gejera bokké gísala Gejera émsuto. Odokké hé jaga sé prai nahor ísíng aipé dungai. Nahor ísíng dungai, ei nahor ísíng dém lugela Nahor Gejera émto. O, édém boné. Odokké nokké édíkko bírmé bírang dungan? Bíkumsuma mílo, dém lungabe langkuma, tokku deko ngolukko bírmé bíro. Mane, bíro big family ém bhai boné. O, big family. Mutote koboloi gole big family, ngoluk ko bíro angoko, bírmé akkéngko. Odokké nolu oko jaga lokké hop gíangkan? Ngolu Ujoni Majuli Namoni Gejera émko bokké sop gísa. Ka nok bírmé bírang kuruda kamin kuruda? O, ngok abíngar yan bai kaminém Bindawati émtak, Pasighat tamil gídung. Odok lédu lokké ngol nase émdak, Bela Mili dolu gídung, kojua Mili, odok lédu lo ngo kaminém tu minta geibo. Ngok lédu lokké Umola bí, takat bí kangai se mindung. Umolang ké lédu lokké Jibesor Doley émtak panchayat secretary igela retire la dung. Odok, Jion ké lédu lo ngol Jioné émnam do, Jibesoré émnam do. Bík lédu lokké Sorno bí gule Jorhat. Mane dekun nokké bírmé bírang dungaoi nai. Mutote big family émdubo mane. Big family ekdom. Odokké nokké okkai dé, mane ya:ya bí boné bí agoddo okkom idagan? Koi ngo. Mane nok nané. O, acha, acha. Ngok radé, Surpaksidé LP mastor itíl, 1983 sonto sorkari appointment ém pa:la Surpakpi itíl. Odokké dé Nahor Gejerang gate dém mane édílo moka? Dé Nahor Gejera gate dém 2020-21 do moka. Édém mane dé Gandhi kao abu nao Lokinath Doley. Asol aminé na Gandhi? Gandhi dé ngoluk batak aminé Gandhiram Doley, bím abayapé Gandhiram Doley émna kindak. Loke bík abu nao Lokinath Doley nengil bo dé, élé gate dém. Odokké agot do hotu ngoluk mane dolu hona, oil company mane bohai ka, mane dém adil bohai ka. Édé oil company dé 2010-11 do so gíangka. Bulu prai so 4 bosor kopé dunggela supak gípak amkang. Gípakang ku bo na? Gípak amkang ku. Odokké mane nolu dolu hok légang oko oko agérém gerkutu bo nan. Age dolung agérém yémílo, dudanna luyémílo ngolu dolu te dolung giyatiyém. Kapé turpé lagidang, kapé bebohar, anor logot bebohar pati ipé lagidang, kapé okumarang solib lagidang, kapé mitur kutumor logot keneke solibo lage, ané buda lédulo kapé solipé namé eta pura ngolu ika, oka ika ngolu rosu pasula agérém gerka, pora huna keneke koribo lage, kheti bati keneke koribo lage. Eta pura ngolu rosu gela agérém gerka. Édém na, odokké mane ngoluk dolu hé gíngarak dobele Nahor abung dunga ne, odokké. Nahor abung to polo ajjau dagai. Ajjau. Kapé mane aro kudu botté kamu nam nana. Édé. Nang ingkui rang mílo. Supak asiyém namsé. Usi ngunu kama mílo buru gora dém kohobom kohobom na gídak. Anedém bijak, among dém bijak bijak bom na gídak. Ngolu moputo démpé abu dém among dém bijak bijak bom na supak térun abu pípakang. Nahor abu pídang. Odokké mane murong ghor dém okol mopam na itungan agotpé, nai tolung mokané, nai mane adil mokan édém na. Édém sin oilinga mobika, dolung giyati ajjo ko ruktung ruktung na ajjo ko ngolu lukamin suka, kintu ngolu soru ngolu moyam na ngolu somotak. Édé oiling mobitak, 1912-13 son. Mane édém na ngoluk dolu hok bikoye mane ngok asin sok kinlí nam dém nokkolo kinkapé gíduna silo, odokké héko héko ngok kompé kinmaji nolu ngok video hom, ekta ekta tani dé mane ekjon kopé share gom siné dékko okkai dagai émpila mane héko héko ngok video dém karagi rapu dém, ekta ekta ko share líkbilang, odokké mane ngok asin sok kinlí nam dém tato bulu agot dok duna éi, émpila mane bíkkolo ngo tatkapé gíduna silo. Odokké ngok. Ma, aidak ngolu odokké du okkoyém doso okkoyém maso na mílung kinmang. Odokké nolu okkom na mel idui. Ngolu do A to Z nolu ngolu hohai ko ipé kinna maudém. Odokké no agbari jua. Odokké amin ko gíkang, amin ko gímolang, aminé gídopé agérém gera. Édé mane, odokké mane video hém supakpé katíl dupam mílo appíngé like, share and subscribe bilang, odokké ekjon ekjono daggom share bilang, héko héko mane ngoluk dolu hok tani kíré dém sin luduna, héko héko dolu hok bikoy kinmaji ngok video hém kanggela appíngé kintoka émna méla na ngoin video hém bonai duna. Ma, airu, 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 tade bulu airu nagere sim siro tu aru video, mobile, sob ki duniya ne solidu. Kinkuk dagai, kinkuk dagai. Suke kune kinda. Odokké appíngé channel dém sin subscribe bilang, odokké ruing ké dunné bell icon dém sin all notification dopé dabai lík bilang, jate nolu hém sin video ngém patíl dodopé. Odokké bye bye. Bye bye. Bye bye. To guys, supak nolu kangkanon minané déké biyé dé katole ege sumna du. Mane miné geragin ege okkom sumto bor. Gero. Supak okkom sumdu? Gerrung. Gerrung na. Okola bor ketu gero dan bomi. Ngoi. Ngo géyé. Ali Ayé Lígang lo ngo sona blagi da. No songkin nagla? Songkin manggom sopa yé malang. Ali Ayé Lígang do sopa lagiyé. Sodo dak Ali Ayé Lígang Gumrag Gumrag gambiyé. Mane nom Ali Ayé Lígang da ayo somo pai ko roko ngoluk ké kato ya dolu hok bígong hiduk mane okkainé dubo na miné na odde bosor ko bikan dagbo. Gai. 100 bosor. 100 bosor. Nama pasudan, nama dé lokat. Ma pasu mana, émpi daggom mane 100 bosor ko ikan dagbo na, supakpé. Odokké kato ngoluk ya bí ajjo ko Indira Gandhi gasso gamda. Dumí daggom kangkané sebil letak odokké mane bímyang supakpé minéyan kamang. Singapam kabong supak bígong dubong. Odokké le kato ngolukké mímbír nego. Odokké nok amin dokpon. Phulboti. Phulboti? Boti, Phulmoti. Mane apuna bona, nokkarém ka, dubi sitapé. Mokkon Bisonmoti. Bisonmoti Doley. Doley. Nom somoy gudé. Aro.